Ma'lob k'iin ya'ax ka'ale'ex, ¿ts'a kanke'ex e maaya t'aano'? Wa kex ma', ko'one'ex kaanbal. Bix u ya'ala'al wa k'oja'ano'ob ich maaya. ¿Cómo podemos decir en maya cuando estamos enfermos? Tene' jach máan yaj u k'i'inal in pool. Jach máan yaj u k'i'inal in pool. Me duele mucho la cabeza. Tu ja'ilankil in wich. Tu ja'ilankil in wich. Mis ojos están llorosos. Ts'o'oka'an u máakl in ni'. Ts'o'oka'an u máakl in ni'. Ya se me tapó la nariz. Istikyaj in ch'ik in wiik'. Istikyaj in ch'ik in wiik'. Con trabajo y respiro. Ts'u máakl in kaal. Istikyaj in t'aan. Ya se me tapó la garganta. Con trabajo y hablo también. Escúchenla, mi voz. Un saludo para todos los amigos que nos siguen a través de nuestros canales. Tuláakal k'iin.